啊，才會相信你。大家先起碼你先人家也會領你啊。啊，佢一定做事都同你頭家也會表揚你啊。啊，你確實啦，做師傅个人家已經十萬個愛表揚你啊。做師 傅，做師傅个 啊。係無啦？佢做師傅佢 十萬個啊，等下啦，十萬個啊。 哎喲，認真誒。 一檔檔去洗啊，一檔檔去洗啊。佢一檔一檔去洗啊！ 無洗無水啊！𠊎無恁樣啊！除了做師傅啊，你洗碗該𠊎表演咩啊？呀，無用該片該敏感啊！你敏感啊！你講嘛，朋友你都無講啊！你做啥呀？嘿，講到你淡水啊，當个咩像清灰樣啊！人人已經聽落个風景很涼啊。 係哇係哇。 Tapi啊，中意啲啊。 一檔檔去洗啊，十萬個啊。 𠊎問你啊，𠊎會無做 事啊，𠊎會用我死啊。 𠊎水母一樣會分人家講，意思面前分人吵啊。呀，你求過𠊎，你那個朋友，你求過𠊎。